ହେଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଜୁହାର। ମୁଇଁ ପ୍ରଭା, ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆମର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ପ୍ରିୟମ୍ ପ୍ରିୟାଂଶୁ ବ୍ଲଗ୍କେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ନିକେ, ରାମନବମୀର ଭିଡିଓଟେ ରହିଯାଇଥିଲା, ନି ଦେଇଥାଇ। ତେଲେ ଇଟା ଯେନ୍ ହଦା ବିସର୍ଜନ ଦିନ ନିକେ, ସେ ଦିନର୍ ଭିଡିଓ ମାନେ ଥିଲା ବେଲେ ଦେଇଦେସିଁ ଭାବ୍ଲି। ଅଛେ ତ ଦେଇଦେସିଁ ବଏଲି, ନାହେଲେ ରାମନବମୀ ତ କେଭୁ ସରିଗଲାନ। ବାକି ଭିଡିଓ ଥିଲା ଯେ ଦେଇଦଉଛେଁ। ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍, ସେୟାର୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଯେନ୍ମାନେ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଥିବେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ, ଆର୍ ପାଖେ ଯେନ୍ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ ଥିସି ସେଟାକେ ବି ଦବେଇ ଦେବେ ବଏଲେ ପହେଲା ଭିଡିଓକେ ଦେଖିପାରବେ। ଆର୍ ଫ୍ୟାମିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର୍ ଟିକେ ଟିକେ ବି କରିଦେବେ, କମେଣ୍ଟ କରି କରି କହେବେ। ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମୋର୍ ନନ୍ଦମାନେ ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ତାହାକୁ ନନା ଶାଶ୍ ବୋଲମି। ଇଟା ସବେ ନିକେ ଏଟା ଝୁଟି କାଟୁଥିଲୁ। ହେଟା ବିସର୍ଜନ ଦିନ ନିକେ ଏଟା ଝୁଟି ମାନେ ହେଟା କାଟୁଥିଲୁ। ଆରୁ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ମାନେ ବି କରବାର୍ ଲାଗି ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଟୁକେଲ୍ ମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ମିଶିକରି ସବେ କରୁଥିଲୁ। ଆର୍ ଦିନେ ବି କାଟିଥିଲି ହେନେ ଗାଁ ଖୁଲି ବଏଲେ, ଯେନ୍ ଦିନ ସୀତା ବିହା ହେଲା ସେ ଦିନେ ବି କାଟି ଦେଇଥିଲି, ବାକି ସେଟା ଭିଡିଓ ନି ବନେଇନ। ଆରୁ ଗାଁ ଖୁଲ୍କେ ମୋବାଇଲ୍ ନେଇଥିଲେ ଯେ, ମୁଇଁ ଦିନେ ଦିନେ ନି ନେଇକରି ବି ପଲେଇ ଯାଏଁ କିନି ସେନେ। ଆର୍ ପାଖେ ହେଲେ ଫେର୍ ନେଇ ଆଏତ ବି। କେତେ ଦୂର୍ ଯେ ନି କହନ, ଆମର୍ ଘର୍ ଆର୍ ଗାଁ ଖୁଲ୍, ପୁରା ମତେ ଅଥା ଲାଗିଯାଏସି। କେଭେ ତ ବାହାରୁନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଯାଉନି କାହିଁ। ହେନ୍ତା କାଣା କାମ୍ ପଡ଼ଲେ ଯାଇକିରି ଆ ଯା କରସୁଁ, ନାହେଲେ କିଛି ଜିନିଷ୍ ବି ଆମେ ଜାନୁନି। ପୁରା ଗାଁ ଖୁଲ୍କେ ଜାଣା ଆଇଥିବା, କିଛି କିଛି ଜାନୁନି। ହେଟା ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୋବାଇଲ୍ ଯଦି ନି ନେଇଥାଇ ସେଦିନ, ସେ ସୀତା ବିହା ଦିନ ନି ନେଇଥାଇ, ରାତି ସେଟା ଝୁଟି କାଟି ଦେଇଥିଲି ସେଟା ବି। ଆର୍ ଇଟା ସବେ ମିଶିକରି ଇନେ କାଟୁଛୁଁ। ହେଟା ମୋର୍ ନନ୍ଦ ଦୁଇଟା, ଆର୍ ଇଆଡ଼ର୍ଟା ନନା ଶାଶ୍ ଏ ବଖରୀର। ଝୁଟି ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା କାଟୁଛୁଁ ଯେ, ସବେ ମିଶିକରି ଇଟା ନିକେ ରଙ୍ଗ ଦେଇ ଦେଇ କାଟୁଛୁଁ ଏଟା। ଆରୁ ପୁରା ରାମନବମୀ ସରିଗଲା କି ତ ଖାଲି ଖାଲି। ବାକି ଭିଡିଓଟା ଥିଲା ବେଲେ ଭାବ୍ଲି ଦେଇଦେସି ହେଲେ ବୋଲିକିରି, ଦେଖ୍ବେ ଆପଣମାନେ। ଇଟା କେତେ ଟାଇମ୍ ହେଇଥିଲା ଗା? 1:30 କି 2 ବାଜିଥିଲାନ, 1:30 ବାଜିଥିଲାନ ବାଗିର୍ ଲାଗୁଛେ, ହେତ୍କି ଟାଇମ୍କେ ଇଟା। ଆରୁ ଇନେ ଫେରି ଇଟା ସାଇଲୁଁ କି ସବେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହଉଥିଲେ, ଦେଖୁନ୍। ମତେ ଦେଖା ରେ ବାବୁ, ମାନେ ଲାଜ ହଉଛେ। କାଣା କାଣା ଦୁଇ ପଦ୍ କହି। ମୋର୍ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ତାମିଲନାଡୁ ପଠେଇ ଦିଅ ଆରୁ। ଘରେ ଥିଲେ ଫେର୍ କହିକି ଆସିବି। ଆହେ ନଟବର ସୁନ୍ଦର। ଆହେ ନଟବର ସୁନ୍ଦର। ନଦିଆ ବୁଡ଼େ ବାପି ତାରିବା ପାଇଁ ଜଗତ ଛାଇ ନଦିଆ ବୁଡ଼େ। ତାର୍ ପରେ ସେଟା ତ ଉହ୍ଲେଇ ଉହ୍ଲା ଗଲେ, ଆର୍ ମୁଇଁ ନି ଯେଇନ ସାଙ୍ଗେ କି ଭିଡିଓ ବି ନି ବନେଇନ। ଇନେ ଫେର୍ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ସୁନ୍ଦର୍ ପାଟ୍ ମାନେ। ଇଟା ନିକେ ଅନଲାଇନ୍ ବିଜନେସ୍ ଲାଗି ଇଟା ଆସୁଛେ ବେଲେ ନିକେ ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ମଗାସି, ଯେ କହେଲେ ବି ମଗେଇ ଦେସି ହେନ୍ତା। ଆର୍ ମୁଇଁ ଦୁଇ ତିନ୍ ଖଣ୍ଡ ଶାଢ଼ୀ ମଗାଲିନ, ବନିହାଁ ବାହାରିଛେ। ପାଟ୍ ଗୁଟେ ବି ମଗେଇଛେଁ, ଦେଖାମି କେଭେ ଆପଣମାନକେ। ସେଟା ମିକ୍ସ ପାଟ୍ ମଗେଇଛେଁ। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପିଓର୍ ଅରିଜିନାଲ୍ ଟିସୁ, ହାଫ୍ ଟିସୁ ଏ। ସବୁ ପ୍ରକାରର୍ ପାଟ୍ ମାନେ ଆରୁ ଭଲ୍ ରେଟ୍ରେ ମିଲୁଛେ। ଦୁକାନର୍ ଠୁ ତ ଟିକେ କମ୍ ରେଟ୍ ଅଛେ, 500 1000 ଟଙ୍କାର୍ କମ୍ ଭଲିଆ ଲାଗ୍ସି ମତେ, 500 ଟଙ୍କାର୍ 1000 ଆର୍ ହେବାକେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମିକ୍ସ ପାଟ୍ ଏ। ଇଟା କେତେ ନଉଥିବେ ଦୁକାନ୍ ମାନକେ ଯେ, ବାକି ଇମାନକର୍ ନେ ଇଟା 7.5 ଏ ଇ ମିକ୍ସ ପାଟ୍। ଯେ ଯଦି କହେବେ ବେଲେ ମୁଇଁ ଫୋନ୍ ନମ୍ବର୍ ଦେଇ ଦେଇଥିମି ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ, ବେଲେ ମଗେଇ ମଗା ବି, କହେବେ ବେଲେ ମଗେଇ ବି ଦେମି। ଆରୁ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇ ପାଟ୍ 5500 ଏ। ଦେଖୁନ୍, ଦୁକାନ୍ରେ କେତେ ପଡ଼ୁଥିବା ଯେ, ଇଟା 5.5। ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ, ଭଲ୍ ଅଛେ, ପୁରା ବଢ଼ିଆଁ। ମୁଇଁ ତ ମଗେଇଛେଁ, ପୁରା ଭଲ୍ ବାହାରିଛେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ। ଦୁକାନ୍ରେ ସେଟା ଟିକେ ଜହ ରେଟ୍ ନେବା। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ସୁନ୍ଦର୍ ପାଟ୍ ଏ ପୁରା। ପାପା ସିଲ୍କ ବି ଅଛେ, ଯେ ଯଦି କହେବେ ବେଲେ ସେ ଭିଡିଓ ବି ଦେମି ଆଗକେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମିକ୍ସ ପାଟ୍ ମାନେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଦିଶଛେ। ଅରିଜିନାଲ୍, ଇଟା ହଉଛେ ଅରିଜିନାଲ୍ ଆର୍ ମିକ୍ସ ଜନା ପଡ଼ି ଯାଏସି। ଇଟା ବି ମିକ୍ସ ପାଟ୍ ଏ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ପୁରା ଦେଖୁନ୍। ବାକି ଆମେ ମଗେଇଛୁଁ ଯେ ବି ପୁରା ଭଲ୍ ଆଇସଛେ, ହେନ୍ତା କିଛି ଖରାପ୍ ନିନ। ଯେନ୍ତା ଦୁକାନେ ଘିନଲେ ହେବା ହେନ୍ତା ପୁରା ଆସିଛେ ସେଟା ବି। ଆରୁ କେତେ ଖଣ୍, ତିନ୍ ଚାର୍ ଖଣ୍ ମଗାଲିନ ଶାଢ଼ୀ ମୁଇଁ। ପାପା ସିଲ୍କ ତିନ୍ ଖଣ୍ କି କେତେ ମଗେଇଛେଁ, ଆର୍ ପାଟ୍ ଗୁଟେ ବି ମଗେଇଛେଁ। ଆରୁ ଏଭେ ଫେର୍ ଦୁଇ ଖଣ୍ ମଗା ହେଇଛେ, ସେଟା ଯଦି ଆସ୍ଲେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖାମି ସେ ଭିଡିଓ କରି କରି। ଇଟା ମାନେ ବି 5500 ଲେଖାନ୍ ଇ ପାଟ୍। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ ଯେ। ଭିଡିଓ ମୁଇଁ ଦେଇ ନି ପାରବାର୍, ଡେଲି ଡେଲି ଦେଲେ ଯାକ ଭିଡିଓ ହେତା। ବାକି କାଁ କରବେ, ଛୁଆମାନେ ଘରେ ଅଛନ୍ ବୋଲିକିରି ଭିଡିଓ ମୁଇଁ ଦେଇ ନି ପାରବାର୍। ଆରୁ କାମ୍ କବାର୍ ବି ଘରେ ବଢ଼ିଆ ମାନେ ଲାଗିଛନ୍ ଇଟା। ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଟା ଟିଫିନ୍ ପତର୍ ବନେଇ ସାଇଲି, ଇଟଲି ବନାଲି, ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦେଇ ଆସିଛେଁ। ଆରୁ ଭିଡିଓକେ ଇଟା କରମି। ଇ ପାଟ୍ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶଛେ ପୁରା। ଇଟା 8.5 କି କେତେ ବାଗିର୍ ଲାଗୁଛେ। ଇଟା ମାନେ ସବୁ ଭଲ୍ ଦିଶଛେ ପୁରା। ଯାହାର ଯେନ୍ତା ଫେରି ପସନ୍ଦ, କାହାକେ କେନ୍ଟା ପସନ୍ଦ ଲାଗ୍ବା ଦେଖୁନ୍। ଆରୁ ଇଟା ଅନଲାଇନ୍ ବିଜନେସ୍ କରସିଁ ବେଲେ ଆଏଜ୍ ଭାବଲି ଦେଇଦେସିଁ ବୋଲିକିରି। ଆର୍ ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା ମଗେଇଛେଁ ବି କେଭେ ଗୁଟେ ଆପଣମାନକେ ଦେଖାମି ହେଟା ଯେନ୍ଟା ମାନେ ଆସିଛେ। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସେ 45 କୁଠିର। ଇନେ ଫେର୍ ମା ଆର୍ ବାପା ନିକେ ଇଟା ବ୍ରାହ୍ମଣକେ ହେଟା ଗୋଡ଼୍ ଧୋଉଛନ୍। ଇଟା ଦାନ୍ ଦକ୍ଷିଣା ଦେବାର୍ ଥିଲା ବେଲେ ହେଟା ଡାକିକରି ଫେର୍ ଗୋଡ଼୍ ଗୁଡ଼ା ଧୋଉଛନ୍। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଆଜିର୍ ଭିଡିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍, ସେୟାର୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଯେନ୍ମାନେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଇ ଭିଡିଓକେ ଇନେ ଏକା ରଖୁଛେଁ, ଫେର୍ ଦେଖା ହେମା ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ।